Yo! Sa indo po! Lililili! Oh! Ano, Noy? Ay, Manay! Yaon po si ano? Yaon po si Itoy? Yaon po si Itoy? Yaon baga diyan sa laog, Noy, pero tanging higda. Tano? Diyan na muna, Noy. Maglaog ka muna. Diyan na muna. Ipapaaram ko po ito sa imo, Manay. Maduman po kami sa birthdayhan. Birthdayhan na naman! Subanggi nagpuli yan, taburat-burat, hali ta sa birthdayhan. Tapos ngunyan, birthdayhan na naman. Ay, ano nga rin naman, Noy? Garo sala na. Diyan lang kami, Manay. Diyan lang po, haraniman lang. Itoy! Itoy, ba dyan? May naghahanap dito sa imo. Ba dyan? Sisay an, Ma? Sisay an? Si Kurasmag. Si barkada mo makanos. Oh, tara, pare. Ano? Bilis na! No! Ay, iyo, sige. Halat lang. Mayong mahali. Mayo. Mayong mahali. Dae ka humali dyan, ha? Dae. Di mo kami mainom, Ma. Di mo kami mainom. Ay, ta mayo kong pakiaram. Bini-birthday na kauragan. Ironom-inom lang kamo kaya. Di mo kami mainom. Ay, pundi ko, Noy. Dahil na kauragan. Tapos mapuli, burat. Ay, sus! Dae ka humali dyan, ha? Susugoon ta ka pati, ha? Dae ka humali dyan. Sus, si Mama. Ngunyan man lang. Ay, ta dae ngani. Susugoon ta ka. Susugoon ta ka pati magkudkod. Eh, ano nga raman kang aking iniyo? Kung gusto mo maghali, magsapna ka muna, magkudkod ka, maglinig, hugasan mo si mga hugasan dyan, para makahali ka. Halat na muna lugod, padi. Tapuson ko lang ni yung sugo ni Mama, para makahali ako. Halat. Sige lang. Tapuson ko muna ni. Dali-dali na. Ma, pag natapos ko itong mga gibohon, pwede na ako maghali, ha? Ay, ta iyo, pwede na ako maghali, pwede ka na maghali. Dawa dae ka na pumuli. A few moments later. Ma, tapos na si mga sinarugo mo. Ano, pwede na ako magluwas? Pwede na ako maghali? Si hugasan, hinarugasan ko na. Si mga kudkudon, kinarudkod ko na. Siguraduhon mong tapos ka na ka mga gibohon mo dyan sa laog, Noy, ha. Siguraduhon mong tapos ka na. Ay, ta iyo na, Ma. Mahali na kami, Ma. Tapos na gibohon sa laog, mahali na kami. O, sige na. Sige, Ma. Ano? Diyan na, pare. Ano? Diyan na. Ay, Ma. Mahalat. O, ano na naman? Pwede makahagad 20? Mayo akong pamasahe. Eh, iyo yan ang sinasabi ko. Maharali-hali, mayo ka man palang kwarta. Mapormahan ka pati, mayo ka mang kwarta. Oh. Assist. There's some hoes in this house. There's some hoes in this house. There's some hoes in this house. Assist.